Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шу хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн халкъан барт кхолларалла нохчийн халкъо кхоьллина произведенеш ю. Халкъан барт кхоллараллина юкъайогӀу тайп-тайпана жанраш: кицанаш, туьйранаш, хӀетал-металш, иллеш. Уьш вайн халкъо кхоьллина йоза ца хуучу хенахь, цундела церан автор вац. Уьш вайн замане муха кхаьчна аьлча, масала, «Бер дӀадижош» олу илли санна. Нанас шен йоӀана Ӏамийна, цо шен йоӀана, вукхо шен йоӀана. Ткъа туьйранаш даьхкина дас кӀанте, кӀанта шен кӀанте, вукхо шен кӀанте. Нохчийн халкъан барт кхолларалла иза вайн халкъан хазна ю. Цо гойту вайн халкъан амал, хьекъал, зеделларг. Туьйранийн турпалхой дукхахьолахь къинхьегаман нах хуьлу. Цара гуттар а гӀийлачун, мискачун гӀо лоцу, харцонна дуьхьал бовлий бакъонехь къийсам латтабо. Бакъдерг чӀагӀдеш, харцо эшайо. Царех ду тахана оха тхайн кегийчу ладогӀархошна къастийна ши туьйра: «Яккхий маӀаш йолу Маждадий, цӀий когаш болу нана Газий, буьхьигашший», шолгӀаниг ду «КӀант а, ден шед а». Шуна дика дийцарг, диканца шу дахарш. Аганара эла бер ма гӀоттийла, Ӏуьргара цу берза кӀеза а ма долийла. Иштта доладора туьйра дийцар вайн дайша, хӀинца оха. «КӀант, ден шед», туьйра. Цхьа да-нана хилла Ӏаш, церан цхьа кӀант хилла. Юха и нана яла а елла, дас дестий ялийна. Оцу дестийчунна и кӀант везаш ца хилла. Хала гӀуллакхаш дойтуш, хьийзош хилла цо и. Юха дестийчо аьлла цӀийнан дега: «Ахь и кӀант дӀа ца ваккхахь, ша хьоьгара дӀагӀур ю», — аьлла. ТӀаккха дас, ваха а вахана, хьеший балийна шайга. ТӀаккха и хьеший балийна, кӀанте аьлла: «Ахь суна цхьа хӀоъ ца дахьахь, 100 стаган кхарзал, ша хьо вуьйр ву», — аьлла. КӀант кхера а велла, чу а вахана воьлхуш Ӏаш хилла. И шен чу а вахана воьлхуш Ӏаш буьйса юкъе яьлла. Буьйса юкъе яьллачу хенахь цуьнан коре цхьа хӀума еана. КӀант чӀогӀа кхеравелла тӀаккха. Оцу хӀумано аьлла: «Кхера ма ло, аса гӀо дийр ду хьуна. Хьо дӀавоьдуш, хьуна йолчохь цхьа цӀа гур ду хьуна, цу чохь цхьа зуда хир ю хьуна Ӏаш. Чу а ца воьдуш, неӀарх кхузза пӀелг тоха, и араер ю хьуна. Амма новкъа дӀавоьдуш, цхьа тӀай гур ду хьуна, юха оцу тӀай тӀехула волуш цо узарш дийр ду хьуна, кхера ма лолахь». Юха и кӀант вахана цига. ТӀай тӀехула волуш цец ца ваьлла иза цо узарш деш. Юха оцу зудчо хӀоъ а делла, цӀа вахийтина иза. Дега дӀаделла цо иза. И хӀоъ дега дӀаделлачу 100 стагана и тоьъна. Дестийчун чӀогӀа дог даьттӀа хилла цо иза деана. Юха оцу дас аьлла кӀанте: «ХӀоъ-м деара ахь, хӀинца суна сан шад схьаян еза ахь. Нагахь санна ахь нехан шад яхьахь, суна хуур ду, сайчунна тӀехь тоьхна муьжалг ю». КӀант чӀогӀа кхеравелла хилла. ТӀаккха буьйсанна юкъахь юха а и хӀума еана. «И хала гӀуллакх ду хьан дас хьуна тӀедиллинарг, и шад хьан еллачу ненехь ю. Кхана хьайн нана йолчу ваха дезар ду хьан. Новкъа дӀавоьдуш говраш гур ю хьуна ерстина, амма уллехь буц гур яц. Царах цец ма валалахь. ДӀавоьдуш, цхьа доккха хаза цӀа долчу кхочур ву хьо, тӀе ма-кхаьччинехь кхузза хьайн нене кхайкха, цо эр ду хьоьга дан дезарг». ТӀаккха и кӀант вахана, говрех цец ца ваьлла иза. Юха доккха хаза цӀа гина цунна, цӀа улле а вахана, «Нана» аьлла, мохь тоьхна цо. Нана ара ца яьлла. ШолгӀа тоьхна цо мохь, тӀаккха а ца яьлла нана ара. Юха кхоалгӀа мохь тоьхча, и нана схьа ца ягӀахь, хӀара лийр волуш хилла. Юха чӀогӀа кхоалгӀа мохь тоьхна цо, «Нана» аьлла. Юха нана схьаеана. Нанас: «ХӀун еза хьуна?» — аьлла. «Дадас шад я аьллера соьга, и хьоьгахь ю», — боху. Нанас тӀаккха шад дӀа а елла, кӀанте аьлла: «Хьо цӀа веача, хьуна да, дестий дуьхьал хьодур ду хьуна, и шад дӀа а ца луш хьайна хьалха тоха ахь. Кхин дерриг хьайна хуур ду хьуна». КӀант шад эцна цӀа вахана. Дай, дестий дуьхьал хьаьдда, дас аьлла: «Хьало сан шад!» КӀанта и дӀа а ца луш хьалха тоьхна. ТӀаккха латта дӀасадекъаделла, и да, дестий лаьтта чу дахана. Яккхий маӀаш йолу къена Маж-дадий, цӀен когаш болу месала Нана-газий, буьхьигаш ши. Яккхий маӀаш йолу къена Маж-дадий, цӀен когаш болу месала Нана-газий, ховха буц яа, шийла шовда мала, буьхьигаш якхо шура ӀаӀо, уккал ирзе яжа яхна. Шаьшши ара йолуш, яккхий маӀаш йолчу къеначу Маж-дадассий, цӀен когаш болчу месалчу Нана-газаной буьхьигаш хьоьстуш кхелина. Варе, диканаш, чуьра ара ма йовлалаш, неӀаран зайл дӀа ма баккхалаш, чохь вон лелаш чан ма яккхалаш, Маж-дадин чан мотт ма кегабелаш, йоьлхуш тхуна са а ма гатделаш. Дади-баби цӀера даьлча, жима ши буьхьиг ловзаелла. НеӀаре йоцуш, коре эккхаш, ловзуш, чохь чейна кӀур хӀоттийна, Маж-дадин чан мотт кегийна, мала хӀоттийна хи Ӏанийна, мукх чуьра кад харцийна, туьха чуьра бошхап дохийна, дижина Ӏуьллу пису сама даьккхина, шера йиллина, цӀенкъа а эгна шина буьхьиго. Муьрге хьун чуьра араяьлла, юьрта богӀучу ширачу новкъа ког байбеш, хих яьлла, тебаш, еана буьхьигаш йолчу цӀийнан неӀаре хӀоьттина кантил къена борз. Меллаша ког хӀорташ, барзо неӀ дӀатеттина, неӀ дӀа ца елаелла. ЧӀагӀаро таттича, цецъяьлла ши буьхьиг неӀаре хьайирзина, ладогӀа хӀоьттина. ШозлагӀа ког хӀорташ, барзо неӀ дӀатеттина, буьйлина зайл а саттош, неӀаран сагӀа цӀевзина, ши буьхьиг кхоьруш цецъяьлла. «Мила ву цигахь чуван гӀертарг, дийна делкъахь неӀ сетториг?» — аьлла хаьттина буьхьигаша. Лаг сеттош, аз хийцина, хьасталуш йистхилла кантил къена борз. «Со шун нана ю, сан хьоме маьӀцӀоьлгаш, дӀаелла неӀ, же, диканиш». «ХӀан-хӀа, йоьллур яц, хьан аз гӀоргӀа ду, къамел шога ду. Хьо тхан нана яц, тхан хьоьца гӀуллакх дац». «Муха ду ткъа шун ненан аз?» — хаьттина барзо. «Шовда санна декаш ду, пондар санна лекхалуш ду», — жоп делла буьхьиго. «Сайниг дац ткъа иштта?» — аьлла, йиш лакха йоьллачу кантилчу барзо шен хархаш бина. «Тера а дац хьан аз тхан ненчух данне а, хьо тхан нана яц, тхойша хьох тешар яц, дӀаяла цигара, дӀагӀо аьшпаш бутту кӀилло. Сан аз гӀаргӀделла, шийла шовда мелла. Сан къамел шагделла, беца хьаьлгаш ийзина. Ас кхин хӀун билгало гайта шуна, жоп ло?» — хаьттина барзо. «Тхан ненан когаш цӀен бу, цуьнан болар хаза ду», — жоп делла буьхьиго. «Зайл дӀа а баккхий, неӀ хер елла, сан диканаш, ас ког гойту шуна», — аьлла, буьхьигаш Ӏехийна, неӀ хер яйтина, чу иккхина кантил къена борз. «Ме! Ме!» — бохуш, Ӏоьхуш, орца дохуш, сонера соне лелхаш, кхераелла ши буьхьиг чухула едда, и шиъ кхалла борз тӀаьхьаяьлла. Ши буьхьиг кхоссаелла пеша тӀе яьлла, пису цецдаьлла гӀаьттина, борз гича, дусаделла, барзах лата кечделла. Маьрса-маьрсал цергаш гажийна, кеда-кедал бӀаьргаш къарзийна, ши буьхьиг кхалла, чӀогӀа мацъелла кантил къена борз пеша хьалатасаелла. Аьлла, хьалакхевдинчу барзана цициго мӀараш тесна оццу цӀумарий тӀе. Кантилчу къеначу берзан бӀаьргашна бода хӀоьттина. Дарьелла борз цициган чу гӀоьртина, цициг кхоссаделла пхьегӀаш хӀитточу уьн тӀе даьлла. «Охьадосса цу тӀера, хьо майра делахь!» — бохуш, хьалахьоьжуш лаьттачу барзана цициго шар чохь долу бога чу хецна. Коьртах бога кхетта, тентаг яьлла, юьхьа тӀехула шар Ӏедалуш, борз чухула хьийзачу хенахь, сийна-сийначуьра буц кховллуш, шийла-шийлачуьра шовда а молуш, сарралц ежаш юьзна, буьхьигаш якхо шура а ӀаӀийна, барзах лата ницкъ гулбина, некъан бохал нох дохуш, цӀехьа йолаелла яккхий маӀаш йолу къена Маж-дадий, цӀен когаш болу месала Нана-газий еана цӀа кхаьчна. Йиллина лаьтташ неӀ яйча, чухула хьийзаш борз гича, «Ме! Ме!» — бохуш, буьхьигийн орца а хезча, хиллачух кхетта, барзана Ӏотта маӀаш ирйина, цӀеххьана чу иккхина яккхий маӀаш йолу къена Маж-дадий, цӀен когаш болу месала Нана-газий. «Кхера ма лолаш, тхан хьоменаш, шун дай-наний орцах кхиъна, берза хӀинца лехан кхаьчна», — аьлла, цхьацца агӀор цхьабосса маӀаш Ӏоьттина, чоко охьа а йохуьйтуш, кантил къена борз йийна дадас, бабас. ХӀетахь дуьйна яккхий маӀаш йолчу къеначу Маж-дадассий, цӀен когаш болчу месалчу Нана-газаной аьлларг деш, чохь вон ца лелаш, чан ца йоккхуш, йоьлхуш са ца гатдеш, къеначу Маж-дадин мотт ца кегош, хаза хьалакхиъна ши буьхьиг. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха йовзийтира шуна нохчийн халкъан барта кхолларалла. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарешкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца лур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканехь хезийла вай.